Πάει σε ένα μπαράκι. Μπαίνει ο μαύρος μέσα στο μπαράκι, απέναντι πάλι κάθεται ένα φουσίν αεροπλανικόν. Ελέπει τον μαύρο, παλαλούται: «Άλλο παταγκά ποτά μου, ναι, είναι αυτό. Αλλά τίποτα, αλλά αυτό ποτά, αυτό κάτω. Αυτό που το πήρε ήταν Παναγία πολλά, μαύρος, τρελάθηκε. Κοίτα τώρα πώς θα κάνει την Ρωσίδα, παιδιά. Θέλ' να γαμεί ατέν, αλλά πώς θα γαμεί ατέν τώρα, λέει: «Ατεκατά το κάνω, τα ποτά να πιω. Ατεκάνω να με λέει από μπροστά, τα μετά τα πού να το πάω». Γυρνάει, κάνα δύο ποτάκια αυτός ο μαύρος, τα δέχεται αυτήν. Και λέει: «Κορετάκα μου, τα πάμε κάτω από και πάνω, το πάνε, τα πούμε, το σφηνάκι από πάνω, όταν τα άλλα μογιόμενα και να είμαι το ρέι». Πάνε στο μπαρ, πίνουν και αυτοί κάνα δύο σφηνάκια, ποτά, τ' έναν, τ' άλλο, αυτά, κοκτέιλ. Τώρα αρχίνεσαν οι δί' πα 'κι πορούν να προπατούν πάνω. Τι λέει ο μαύρος πάνω στη σούρα του: «Άκου το κοζωτάκο μου, όταν να το πω. Να πάμε και πάντα το γωνία, να σε πατά το έναν αγουτάρ' μου, να άμα τα πολύ ωραία και αετέρ'». Λέει, αυτή μέσα στη σούρα του το λέει: «Μη στείλ' ρε μαλάκα, δεν τρέχει μαλλιό μαύρο μαλάκα. Συνέχισε την κάτω σελίδα, καλέ, ηλίθιε, θα τσερίσουμε να πούμε, άντε, ρε. Μην ακούτε μαλακία που λένε ο κόσμος, λέει. Το δικό μου δεν είναι μεγάλο, το μικρό το άντε, πάτε τον άκου, το άκου, δεν τα πότε». Εκείνη ξανά: «Άντε, ρε, το μαλάκα, πέρα να με κορδέψει, ηλίθια, τι στο διάλογο του. Ρε, ψερά, η καψολία, ξέρεις τα φωσία μου και τα κωλοφούζια μου, να». «Α, πού ακούτε μαλακία που λένε, είναι μύθο, όλα ψέματα τα μαλακία τα αυτά που είναι. Το δικό μου δεν είναι, είναι μικρό, δεν είναι, το ποτά δεν καταλαβαίνει τίποτα, ούτε καταλάβει τίποτα, δεν είναι». Πιο μεθυσμένος τώρα από πριν. Λέει αυτή: «Όχι, όχι, όχι, άμα θες ένα τσιμπούκι σε κάνω». «Ναι. Ας σε πω και, σε πω και. Σε πω και κάνω καμάνο μου», λέει.